وۄنۍ چھُ سُہ توٚرمُت بازر۔ وُنہِ چھُنہٕ کُنی۔ چھا پتہ کوٚت آسہِ گوٚمُت؟ ہے، أتھۍ چھَکھے؟ اہن، ییٚتی ہا چھَس۔ ژٕ آکھا اورٕ بازرٕ؟ آ، بہٕ آوُس بازرٕ۔ ہتہٕ وُچھ تہٕ کیٛاہ اوٚن مےٚ اَز۔ ژےٚ چھُے کیٛاہ تام اوٚنمُت اورٕ؟ یہِ۔ یہِ کیٛاہ چھُ؟ مےٚ دوٚپ رَنُن چھُے گژھان سخت، یَتھ منٛز چھُ سہل گژھان رَنُن، تَوَے اوٚن مےٚ۔ اَتھ کیٛاہ وَنان؟ یہِ ہا چھِ رایِس کُکَر۔ رایِس کُکَر؟ اَتھ منٛز چھا کۄکرٕے یٲتۍ رَنٕنۍ؟ ہے نا، ہے، پاگل چھے۔ اَتھ منٛز چھَنہٕ کۄکر آسان رَنُن، اَتھ منٛز چھِ بَتہٕ رَنان۔ اچھا، بَتہٕ رَنان؟ مگر یہِ چھِ اَصٕل۔ آ، یہِ چھِ اَصٕل، اَدٕ کیٛاہ چھِ، اَتھ منٛز چھُ واریاہ سہل گژھان۔ اَدٕ ٹھیٖک چھُ۔ اَدٕ وۄنۍ کِتھ پٲٹھۍ چھُ یہِ لاگُن؟ ژےٚ کَتہِ تَگی یَتھ منٛز پانَے گۄڈٕ رَنُن؟ بہٕ ہاوَے ژےٚ گۄڈٕنِکۍ دۄہ۔ ژٕ وَن تہٕ گۄڈٕ اَکھ چیٖز، ژٕ توٚملہٕ کٔژ گِلاس چھَکھ ترٛاوان؟ بہٕ اوسُس ترٛاوان پانٛژھ گِلاس توٚمُل۔ ژٕ کَر کٲم، ژٕ لاگ یَتھ منٛز 10 گِلاس آب۔ 10 گِلاس آب؟ آ، پَتہٕ وَنَے ژےٚ بہٕ کیٛاہ چھُ کَرُن۔ اَدٕ ٹھیٖک چھُ۔ آ، ٹھیٖک چھُ۔ اَدٕ دِ ژٕ یورٕ، بہٕ لاگہٕ یَتھ آب تام۔ 10 گِلاس چھا لاگٕنۍ؟ 10 گِلاس لٲگۍ زِ آب اَتھ، آ، پَتہٕ وَنَے ژےٚ بہٕ کیٛاہ چھُ کَرُن۔ ژےٚ کٔمۍ اوس سَنہِ میانہِ برٛمہٕ دِتھ نیونکو؟ ژےٚ کیٛاہ زِ گٔیا میٛٲنۍ دٕے؟ ژَکھ ترٛاو ژٕ ملال، وَندٕ چھُے نہ یِوان۔ ژےٚ کیٛازِ گٔیہِ میٛٲنۍ دٕے؟ مےٚ باسان، یَتھ گٔے آب گِلاس 10 برابر، ہا؟ تھاوَے بہٕ وٕنۍکٮ۪س لٲگِتھ۔ Oh no! تُلہٕ یَتھ تھوٚو مےٚ آب لٲگِتھ۔ Oh no! کوتاہ آب لٲگِتھ؟ تھوٚو مےٚ گیسَس پٮ۪ٹھ تہِ لٲگِتھ۔ ہا، ژےٚ کَتہِ ووٚنُے گیسَس پٮ۪ٹھ تھاو لٲگِتھ؟ ژےٚ کٔمۍ ووٚنُے یہِ؟ اَدٕ ژےٚ ووٚنمَے نہٕ آبٕے یوت تھاو لٲگِتھ۔ ہے، یہِ ہا چھِ، یہِ دَزِ نہ، یہِ پٕلاسٹِک ہیوٗ چھُ۔ یہِ ہا چھِ آسان پاورَس پٮ۪ٹھ لاگُن، ژَل یوکُن، ژَل۔ اَدٕ ژےٚ ووٚنُتھ آب تھٲیزِ لٲگِتھ۔ ہے، آبٕے یوت وَنے مےٚ تھاوُن لٲگِتھ۔ ژےٚ کٔمۍ ووٚنُے یَتھ پٮ۪ٹھ کھالُن؟ نیر، نیر اوکُن، نیر۔ شُکُر خۄدایَس کُن، توتہِ بَچایہِ۔ اگر نہٕ بہٕ جلدی واتہٕ ہا، أمۍ سٕے آیہِ زٲلِتھ۔ ہے، کَتہِ چھَکھ؟ ہے، تہٕ یوٗرۍ یہِ۔ ییٚتی حظ چھُس۔ تہٕ وَل یوٗرۍ۔ وَل بابا، کیٛاہ چھُ آسان کَرُن یہِ؟ ہَتہٕ، یہِ چھُ پاورَس پٮ۪ٹھ آسان لاگُن۔ لاگ ژٕ یَتھ منٛز، ہَتہٕ۔ نہ، بہٕ نہ لاگے نہٕ۔ ہے، لاگ ژٕ، وَلہٕ ژٕ، بہٕ ہاوَے ژےٚ، ہیٚچھُن چھُے نا ژےٚ؟ نہ، بہٕ نہ لاگے نہٕ۔ مےٚ چھُ باسان، ژٕ ما مارَکھ مےٚ۔ ہے، نہ، بہٕ کیٛازِ مارٕ؟ نہ، ہے۔ بہٕ چھَسے پاورَس کھوژان۔ آ، ہے، بہٕ نہ مارٕ، ژٕ لاگ سا اَتھ کٮ۪تھ۔ ہے، بہٕ نہ۔ بہٕ چھَسے کھوژان، بہٕ چھَسے کھوژان۔ کَر سا تھَپھ، ہے، کَر تھَپھ، ہے۔ لاگ، یَتھ منٛز ہا چھُے آسان لاگُن۔ ہے، بہٕ کَتہِ مارَتھ ژٕ؟ بہٕ نَے چھُس ٹھہران کۄکرَس کھَش کَرنَس، ژٕ مارنَے اِنسان۔ بَس، وۄنۍ ما کھیٚنَکھ ژٕ؟ نہ، نہ۔ یِتھَے پٲٹھۍ حظ یہِ لاگان، مےٚ ؤنۍ زِ پَتہٕ، بہٕ ہاوَے کیٛاہ چھُ آسان کَرُن۔ اَدٕ ٹھیٖک حظ چھُ۔ مےٚ وُچھ، مےٚ وُچھ۔ مےٚ دوٚپ، ژٕ ما مارَکھ مےٚ شوقَس؟ ہے، نہ، بہٕ نہٕ ٹھہران کۄکرَس کھَش کَرنَس، ژٕ مارَن بہٕ اِنسان۔ اَدٕ نیر ژٕ، نیر۔ اَدٕ نیر ژٕ، نیر ژٕ، بہٕ ہا رَنہٕ پانَے۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ، ڈیوٹی چھی نا ژےٚ گژھُن اَز؟ آ، ڈیوٹی گژھُن، وُنہِ حظ چھُ سُل، وُنہِ بجے 9۔ بہٕ گژھٕ 11 بجہِ۔ ژٕ کَرَکھ کٲم، یِم چھی رۄپیَس 20 ساس۔ اچھا۔ یِم تھٲیزِ پانَس اَتھِ۔ پانَس اَتھِ؟ آ، پانَس اَتھِ۔ آ، چَندَس مہ تھاو۔ چَندَس مہ تھاو، کینٛہہ مہ راونَے۔ ژٕ کَر کٲم، یِم تھاو اَپارِ، تھاو کُلفَس تھاو۔ کُلفَس تھاو۔ تھاو کُلفَس، 20 ساس۔ تھاو۔ یِم ما چھِ رۄپیَس 200 ما چھِ؟ اَدٕ ٹھیٖک حظ چھُ۔ آ، نیر تھاو کُلفَس تھاو۔ یِتھ کٔنۍ تھاوان۔ خبر کُلُف اوس کَتٮ۪س تام؟ چھا پتہ کَتہِ چھُ کُلُف؟ آ، ییٚتی حظ چھُ کُلُف۔ بہٕ تھاوَے ییٚتی تَل۔ اَز چھُ بازر گژھُن مَزٕے۔ پانہ لاگہٕ کرٛیٖم پھشا اَکھ۔ دِیو کنٛگوٗ پھشا اَکھ تہٕ دٔرِو جلدی اَتھ، چلو یار بازر۔ ہاے، پونٛسہٕ۔ 20 ساس، یِم کی؟ او بابا! بابا! کیٛاہ؟ او تہٕ یوٗرۍ یہِ! کیٛاہ اوس اَز بابا؟ او کُلفَس تَل ٲسۍ 20 ساس، یِم کی؟ کَتٮ۪تھ، کَتٮ۪تھ؟ کُلفَس تَل۔ یِم ٲسۍ یَتھ تَل تھٲومٕتۍ؟ اہن ہے، مےٚ چھُے بازر گژھُن، بہٕ نیرے، یِم کی پونٛسہٕ؟ ژٕ کر بوبس کر یوٗرۍ آو۔ اَدٕ، اَدٕ، بہٕ نیرے اَپٲری۔ ژٕ کوٚت گژھان؟ مےٚ چھُ بازر تَرُن۔ نیر بوب سمجھ یوٗرۍ۔ بوبا! کیٛاہ؟ اے، تہٕ یوٗرۍ یہِ۔ کیٛاہ، ژٕ کیٛاہ وَنان؟ ژٕ وَن تہٕ، ژےٚ ووٚنمَے مےٚ یِم تھاو أنٛدرٕ کُنہِ جایہِ اَلمارِ منٛز، اَتھ کٔرۍ زِ کُلُف اَلمارِ۔ وَن ژےٚ چھُے یِم ییٚتہِ تھٲومٕتۍ وَتہِ پٮ۪ٹھ کُلفَس تَل، وۄنۍ زَن ژاے یورٕ بدل کانٛہہ۔ ژےٚ دوٚپُتھ کُلفَس تَل تھاو۔ ہے، کُلفَس تَل نَے ٲسۍ نہٕ یِتھ پٲٹھۍ تھاوان، ژےٚ چھُے تھوٚومُت تَلہٕ پونٛسہٕ، پٮ۪ٹھ تھوٚومُت کُلُف، یِتھ پٲٹھۍ چھا تھاوان؟ بہٕ چھُس دَپان بٔنی کیٛاہ، ژےٚ ہے اوس تھاوُن اَلمارِ منٛز، أتھۍ اوس کَرُن کُلُف۔ اَدٕ، سہلٕے حظ۔ ژےٚ کَرِ اَتھ اَز نۄقصان، اگر بدل ژاے یور، اَز گٔیے نۄقصان۔ تھا نیر، بہٕ تھاوَن پانسٕے، نیر، نیر، ژےٚ چھے نہٕ شوٗب۔ کیٛاہ سا پھٕٹراوان اَتھٕ گۄڈٮ۪تھ۔ اوہ، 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 یَتھ حظ چھُ توٚت زار یِوان۔ کَتہِ چھُنہٕ مےٚ سَمجھی یِوان، یَتھ کَتہِ حظ چھُ مٔٹ لٲگِتھ۔ یَتھ کَپٲرۍ چھِ مٔٹ لٲگِتھ؟ اے، ساحل صٲبا! ساحل صٲبا! اے بابا! لَے یوٗرۍ یہِ گوٚبریا! یہِ کیٛاہ آو سا؟ وَن بابا! ژٕ وَن تہٕ مےٚ، یہِ مٔٹ کَپٲرۍ آسہِ لٲگِتھ؟ یہِ تہِ چھُنَے۔ ہاے، یہِ چھا مٔٹ؟ اَتھ کیٛاہ چھُ؟ اَتھ ہے دۄن لٲجمٕژ۔ اَتھ زیُن کَپٲرۍ چھُ لاگان اَتھ؟ اے بابا، اَتھ کَتہِ یہِ زیُن لاگان؟ اے، اَتھ ہے چھِ وَنان گیٖزَر، یہِ چھِ پاورَس پٮ۪ٹھ چَلان۔ اَتھ چھا وَنان گیٖزَر؟ یہِ چھِ پاورَس پٮ۪ٹھ کَران توٚت آب۔ اَدٕ بہٕ تہِ ٲسٕس سونٛچان، یہِ مٔٹ تہٕ کَتہِ چھِ یہِ؟ یہِ چھِنہٕ مےٚ یِوان اَتھِ۔ یہِ چھِ یہِ کہِ گیٖزَر، گیٖزَر۔ ییٚمہِ ساتہٕ کُنہِ ساتہٕ زیُن زالَکھ، ژھٕنَکھ یہِ زٲلِتھ۔ نہ، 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 نیر، نیر، ژٕ نیر، ژٕ نیر۔ بہٕ پھٕٹراوَے اَتھ، نیر۔ ییٚتہِ کیٛاہ دٕہ بَلایا اَکھ؟ اوہ، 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 اوہ۔ ییٚتہِ چھِ دٕہ واریاہ۔ کَڑَے دٕہ نٮ۪بَر تیٚلہِ۔ ہے، ژٕ کیٛاہ زَن مَچھ کَڑان؟ ہے، ژٕ کیٛاہ کَران؟ ییٚتہِ حظ چھِ یہِ دٕہ، ییٚتہِ حظ چھِ مُشُک یِوان۔ ہے، دٕہ چھے کَڑان دَجہِ سۭتۍ، ترٛاو، بہٕ دَپان مَچھ چھےٚ کَڑان۔ یہ چھِ یہِ مُشکہٕ تُج مےٚ زٲجمٕژ۔ ژٕ تھاو یہِ، اوکُن نیر۔ کَر یہِ دٲر بنٛد۔ نیران چاے کَپا۔ رفیقا، رفیقا! کیٛاہ؟ تہٕ یوٗرۍ یہِ۔ کیٛاہ؟ أنٛدرٕ گٔے مےٚ باتھ روٗمَس منٛز بُرُش مٔشِتھ۔ ژھان یوٗرۍ، جلدی۔ اوٚن تۄہہِ بُرُش؟ اَوا، مےٚ اوٚن مےٚ بُرُش۔ ہے، یہِ نا، ہے، یہِ چھِ پَلو چھَلان۔ ہوے دَنٛدَن، تَتھ حظ چھِ سُہ تھَپھ ہِش زیٖٹھ۔ سُے أنۍ ژٕ، یہِ کوٚت اوٚنُتھ؟ ییٚمہِ سۭتۍ چھِ پَلو چھَلان۔ ژٕ ییٚتہِ چھِ تھٲومٕتۍ بُرُش بَلایا اَکھ۔ وۄنۍ کُس ہیوٗ بُرُش نِمہٕ بہٕ أمِس؟ مےٚ چھُ باسان، بہٕ نِمَے یِم دۄنوَے بُرُش أمِس۔ وۄنۍ یُس ہیوٗ لَگٮ۪س تہٕ سُہ۔ ہے، اوٚن تۄہہِ بُرُش ہے؟ اَہَن، یہِ کیٛاہ اوٚنُم؟ وۄنۍ مَے کیٛاہ، ژٕ حظ چھَکھ پَکناوان زٕ زٕ بُرُش، ژٕ وَن تہٕ یَتھ کیٛاہ اوس کَرُن؟ اَتھ تَتہِ ٲسۍ۔ اے، بوز، یہِ بُرُش چھُنہ، یہِ چھُ دَنٛدَن لَگان، دَنٛدَن کَران بُرُش۔ یہِ کوٚت اوٚنُتھ؟ ژےٚ چھے نہٕ عقل، یہِ یوٗتاہ بوٚڑ چھُ، ژےٚ یے سَمٕجھ؟ اَدٕ یہِ کَتھ چھِ لَگان؟ یہِ کَتھ چھِ لَگان؟ اَمہِ سۭتۍ چھِ کَران ہُمَن گُپنَن دَنٛدَن بُرُش۔ یہِ اوس تھاوُن گانَس منٛز، تیٚلہِ کَتھ چھِ تھوٚومُت باتھ روٗمَس منٛز؟ اے، نیر تھاو ژھۄپہٕ کٔرِتھ باتھ روٗمَس منٛز، کیٛاہ چھَکھ کَران؟ نیر دَپان یَتَتھ، نیر تھاو ژٕ باتھ روٗمَس منٛز، گانَس منٛز تھاوہَس۔ نہ عقل تہٕ نہ کینٛہہ۔ اَدٕ ژےٚ ما ووٚنُتھ مےٚ گۄڈٕنٮ۪تھ؟ مےٚ دوٚپ مےٚ آب تھاو لٲگِتھ، ژےٚ کیٛاہ وَنے یَتھ پٮ۪ٹھ کھالُن؟ ہے، اَسہِ چھِ أمِس آسہِ نہٕ شرارٕے۔ اَہَن یَتھ ہا گٔے برابر تھاو۔ وَندٕ چھی نہٕ یِوان۔ مےٚ باسان یَتھ آسہِ نہٕ۔ یہِ توٚت زٕ سُہ۔ یَتھ کَپٲرۍ یہِ مٔٹ؟ یَتھ یہِ اوس۔ یور نیر۔ اَگَے غلط۔ اَمہِ سۭتۍ چھِ کَران گُپنَن دَنٛدَن بُرُش۔ اَدٕ تیٚلہِ کَتھ ژےٚ تھوٚومُت یہِ باتھ روٗمَس منٛز؟ ہے، اَدٕ کَتہِ تھاوٕ ہا؟ ہے، نہ، ووٚن نَے نہٕ، تیٚلہِ دِمہٕ بہٕ بیٚیہِ۔